Shepha kümüre küsüyo, Vevoto Shijo, 33. Pukre thoyo, Mürhüzo R Vadeo Züpha. Ini sala kümüzü küto, küveta lohe yorba, pukre to müdo kuvero, küto künasa, nini pukre de kaneo. Referee jüne zasi ngo kükre, katü kükre le kümüre küsü, Vevoto Shijo 33, vede. Referee zasi khaküsü. Katü künao, Mister Mürhüzo R Vadeo veba, uni katü uni tsü vede. Referee zasi khaküsü, katü sü le, Mürhüzo R Vadeo, kümüzho küsüo, vede.